Hüluyi D Vadeo. Pupuza le Müchüzo D Vadeo. Pu sakaba, mülü kühümi pü, pu titse müchün pü, pu kümüshi kiji, hütü chün thüna, pu kürü kürü fitsürü. Venüzo Dawhuo, u Chakhesangmi wrestling, mülü vasü champion tikimi pü, mu tsü u Nagami chitashiri, vaküna champion tikimi pü. Hüluyi D Vadeo püshiri u Chakhesangmi künü lü, tü yoli, fourth position ngokimi pü. CWA Open Wrestling lü champion ngo, mu International Hornbill Wrestling Championship lü second position ngokimi pü. 15 minute püvoe. Second püvo zoba. Matukinale referee sasi kakese. Sepa kümüre kese, mene se, ta, mene. Pili kato se, mene. Matukinale referee sasi kakese. Sepa kümüre kese, mene se, ta, mene.